Hello guys, aro ekkola mo YouTube channel-ot ene bekkunore pattor turu janang. Te aro ecche ekkan nuo video loi ejjong toma idu. Ecche je mui, ecche je jaganot jangor, se jagagan olode Forest Training School, Aizawl-ot ai. Te gelle bojor mui sidu training gocchong. Te senotte ecche mor somajje aro agon, e bojor tarayo training gotton, Borapansuryttun. Senotte tara more call gocchon jebatte. Senotte ecche olode mui tara idu bera jangotte ai. Te ecche tumi sei peba je, hi hom, Forest Training School-an hindokke, hindokke tuli dol na dol nei tomare ecche goda degem. Ekkuno mui agonge olode Aizawl-ot Chakma House-ot ai. Ittun lagori start gorim mui video bo banana, te sidu te thum gorim oi di ai. Te sale je ebar sale mo loge loge. Aro ittun Chakma House-an nanye degede. Ibe olode goda Chakma House-or ye compound noi, area bo goda. Uyo mono madat building ani. Agedi 2000, ebe do 22, 2019-20 obo mone gorong, puri pellongoi exact time an. Sokkene je tumi Chakma House-o hai bile ekkan mane hi hom landslide oye, bor landslide, sen olode e jaga anot oye de ai. Ei je. Indi toledi guri jande olode sen olode iyegan airport-ot jade ai, Lengpui airport-ot jande ai. Toledi agede se pottan. Ei, iyen olode se bojor bangi pocche goi de, exact date-to do hobor nw pang, exact time-an hobor nw pang hon salat. Hintu indi pocche, indi iye, ebak olode hama bangi pocche goi de ai, sokkene. Ekkune do goda thik gocchon goda. Ui, ubon olode se el guri agede, siyen olode iye Chakma House-an ai. Indi olode Lengpui airport-to. Ekkuno taxi-tun direct iyottun olode Civil Hospital-o sidu lungiboi. Te Civil Hospital-ottun te aro sidu olode Forest Training School-o sidu olode ja puribo. Tomare ekkan hong, tomare information-otte hoito ekdagi hobor no pebar obol. Judi taxi line-ot judi bego first-e sot judi tumi udode oi, sot ekjone judi udile, ekjone judi taxi-an nejele sokke sero jone bara de puribo. Ta judi single single judi ekjon ekjon judi bacche thagode oi, dhori lo, tumi judi single judi berode oi Aizawl-ot, te ek jaga judi thele male ne, te aro judi manuj judi bacche le serjon puro song, sokke te taxi-an jebogoi de oi. Sokke ekka hiju sot poredi ai de, ekjon ole mane. Te iyot olode bhai bokkonor ye traffic point-ottun mui uttong direct civil-ot jem. Siyot olode 30 tenga loi lungi oi jai. Ekdagi hobor nw pang direct mane hi hom Chakma House-ottun civil-ot jan, tiris sot ser sot tenga don doi. Senotte sigunotte bohut mane hi hom useful obo ei hodagan mone gorong. Jai hok, ekkuno civil-ot lungiboi, civil-ottun te direct jembi ai sidu. Ei, iyot sejjon umille, tara tinjon elangni bacchei. Te mui ene sejjon, ene sejjon unei. Te jana start guri lodi ai. Tar ekko point age, se point-o sidu song jebode ai. Mane tar point olode iyen start hoide bhai bokkonor iyegan traffic point-ottun Civil Hospital-o sidu doge jebode ai. Lungi longi kuno Civil Hospital-o sidu, iyottun lamim. Uyo oboladi ole Civil Hospital-an. Direct iyot lami dibo de ai. Ei taxi stand-an iyen. Ebo song training school-anot lungibar loi, ui, tole ja puribo, ei monno tole. Ecche olode, nole do adi adi gelungun, hintu ekdagi hoito bana training school-an sebatte video bo sadon obol. Senotte direct training school-ot jaim ecche, ecche mane hi hon, jade jade pottan degei no parim be ai. Hette sokke bej video lamba bo oi de, ekko taxi bacche den iyottun. Iyot judi taxi judi pang de ai, direct 30 tenga loi mui sitturot lungim oi de ai. Civil Hospital-an ei uguredi agede. Finally, ette ette lungi longi mui ei Forest Training School-or compound-o bidire. Ittola aro olode Forest Training School-or mane hi hom compound-o start oide ai. Ami jokkene training gocche sokkene ibet amar PT master bo olode age nani hijeni. Age, age. Bidiredi age, lagotte olode madem be. Goda Forest Training School-or compound adi. Iyeni ei hoite, ene goda ei bidiredi. Indi bolo matto do olode hara heli oide, bolo matto olode indi toledi. Te undi o age jo hostel-ottun, indi ittola guri jatte guri office-ani start oide ai, indi hostel-o indi, office-o indi, school-o indi. Ibe olode museum-o. Jokke nahi, iyen olode canteen-an. Jokke nahi ecche sokkene indi mane hi dumuro je pide indi. An ole indi dungri, dungri peyedi ai sokkene. Ede nole balokkani dol dol jinis age, hintu ecche degebar somoi nei hottun, mane hiyom ecche bondo, nole do tomare dege parilungon jo. Ei iben olode ei training school-or map-an goda. Hubot hi age ei, ei ini goda. Guide ai ibe ekko. Ei goda iyot lekke age. Mui somajje gora do phone gocchong, ejongor gurinei, hintu ebo song mui tare idu ene call nw goronggi. Jai hok, call nw gocche bade direct jem. Abada guri mane hiyom ek bojor poredi training schoolot elung. Joi ekkena aram lagette ai. Aja nw gorong mane hiyom edok jadi aro ei training schoolanot epembe. Jai hok, tomare undi side-to yo hakkene degem, vlog-o jobbo joman lamba obo parapang. Jai hok, lamba ole yo mui goda ecche honda honda gurinei tomare degem. Indi olode adi jaide, indi olode thekka pabo indi guri. Uguredi sindi olode school-an, office-an agede ai. Sini yo tomare hakkene degem. Noi, noi, sindi guri jembe ole. Sindi bai dol dol jinis agede. To. Ei, indi. Ei bojor dw ei bohut dol pangor. Goda gajchunot rong sorey don, bohut dol lager. Ei, indi ai agede bolo matto, uyo toledi ekka ekka dege. Sibe bolo matto. Ei, iben olode conference hall-an, te iyen olode sir dagi office-an, te ubon olode school-an ai, siyot olode class guri oide ai. Gym-o age, computer room-o age. Abada guri ecchong mane ek bojor poredi, jo ekkena aram lagette. Balokkani jinis mane he bodola jeyegoi, indi je phul sara elak sigun nei ekkunu. Tuli dinei aro nuo gurinei mane hiyom sar lageyon, ekdom dol lagette ai de. Te oboladi indi sar dagi office-anor sindi ekko bor gaj agede, mottun bej ojol mane hiyom gajchor eyegan ai de. Hiyom ojaran ai. Te sen tomare jo hakkene degem, hintu ekkuno mui direct ekkuno hostelot jem, hostelot je jai. Te mane tara loi porisoy omboi, nuo nuo jara jara ecchon sigun do porisoy oi, ecche do nole ekkore idu them, ekkore hostelot agonge dokken lagibo mone gorong ecche. Conference hall-an iyen. Hostel-an ole agede indi. Iyen school-an. Olode undi guri. Ekkuno hostelot lungim boi, ebo song call nw gorong, ecchong guri. Ekkena tarare surprise dongoi. Te boro panchero hulle unore. Ei, iben olode ladies hostel-an. Iyen mile iyen. Oboladi side-o sen olode morot o sen. Oi, oban ole hostel-an. Boys hostel-an ai de. Toledi ek tala age, uguredi ek tala age, mui indi uguredi jembe. Tara bile uguredi tara tan noi senotte. Obola dagol, ei kitchen room-o. Ei. Bada. Harai bada. Hudu achi? O hobot. Ibe? Ani bai? O. Lungi lungi ekkuno hostelot. ये रहा after 1 साल, after 1 साल। Ami ecche de lokke indi ami nije nije iyo bhat rani rani hei ittun, indittun, higher-ottun mane hiyom, darbo thogei thagai bhat rani rani hei di ai de. Hintu e bojor bile nw dedon sinani doronor gurinei. Gelo bojor do ami current-or gorom gorede jinis aro bhat ranede jinis use gocche. Songotte bile ek tablet guri bile bill ecchon. E bojor bile ehune hei nw padon singurune, ami singurune, aramse heye singurune. Ei be boro anjur hoilo. Tar mui ei so, go, ta sutra ur se. Aye. Ei, ei bai pap se hotte. Ei bai. Ei, trip ten tu. Onde chicken dinner ni ekla. Chicken dinner ni chalo ba. Kugun to betan bai. Ei so. Iben. Raja raja. Yetta dong acche. Abo guys, ebekko abadototte hanokkon jirebong, jirem, jire jara ete tomare undi je tomare ekko bor gach oyong sibe tomare degem bodi ai de. Se poredi ene ene mui idu thang nahi nw thang hijeni sen ekkuno hobor nw pangor. Hakkete hobor pembe ai. Jai hok, tale yo jo tomare jen gorong sen tomare jot degem. Obo sale ne ekko. Indi ei roomot dijon than Chakma. Ekko iyottun olode ekko mo bei. Aro ibe ego tara huttun sen hobor nw pang. Adama. Oh, Boroitulitun dile tara. Ei ole mo be, cousin be. Ka hai hona. Sitte gulo dai. Te ibe ta, ita olode mo classmate, ta mokko mo somajje ai. Boroitulitun otun. Boroitulitun. Jai hok, ekkuno mui tomare goda school anor je compound age, se goda degen boi te ene ene jemboi parapang. Ibe ole kitchen room. Ibe olode tennis ball helande oi, table tennis helande iyot. Ei. Ibet olode gym goronde room oi de. Ekkena gurinei, iyot to thala macche age, iye. Iyen to thala macche age, ekkena gurinei degang seredi, mane mobile an boreni ai de. Ei, bidiredi hi hi age hijeni, gome dale no dege. Office-o sindi jer, tomare ekkuno bor gaccho degem boi de ai de, bor gaccho. 273 nahi 83 bojor oide ai se gaccho. Umille je tomare ekko gaj hoyong mui, bor gaj gurinei, ei se gaccho olode ibe, ei sa. Mottun bej ojol oide ai, direct ekkan mane hi, museum-o dokken gurinei saje saje toyon de. Total 283 bojor bacche de. Ei gaccho nangan olode iye samba phul gaj ai de. Tar scientific name olode Michelia champaca. Ei hor ajar oi, 10 bojor, 20 bojor gurinei goda legi don iyot. 10 bojoro hom ba oye, 20 bojoro hom ba oye, se gurinei. Te bego toledi olode 283 doge agede ai. So tumi hom ba gaj ei, ei mottun huttur lamba oi. Camera-ano no adette ai direct. Iben olode sar dagi office-an. Ene ei forest training school-or je compound-no age, bohut mane bol peye de. Ekkore aram lagegoi iyot thumile ye. Seat-taniyo emon doronor aram, iyot boji thalei thanda thanda goda jar ini. Iben olode Aizawl-o moddedi Aizawl-o song motte iyen olode jara nai, iben habi no paron, reserve forest ijebe rageyon de ai, indiyo goda jar ei hulo hul. Te tomare hong, ei ye indi olode Boro Bazar, Boro Bazar ani ottun ekka guri. Te indi olode Falkland nahi Falcon hon sen. Sorry, Falkland parapang sen. Indi agede ai de sen. Jemedi bai. Haka jora le jeni ori. Ja. Phul gaccho jara oi dol oi. Phulun. Oi, jade bai. Thok no marim. Ekhono. Nole do thebar aja echong hintu no them. Alche ora loi bek. Boring bekkun. Uccho no gorelloi. Songotte te ekkuno jembo, e vlog-ko iyot thum guri dim. Aja gorong jo bekkuno ego, bekkunottun gom lakke obol. Te aro bej nuo nuo dol dol video loi jadi madi dega obole chesta gorim. Patturu turu.